ስውር ህያብ። ደራሲ ጆሜትራ ደጀን ተኽለ። ስውር ህያብ። ዕዙዝ ሰላምታና ተቐበሉ። ዝኸበርኩምን ዝኸበርክንን ተኸታተልቲ መደባትና፣ ከመይ ቀኒኹም፧ ስለቲ እትህቡና ዘለኹም ድጋፍ ብሽም ኣዳለውትን ተኸታተልትን እዛ መደብ ከነመስግነኩም ንፈቱ። ኣብ ቀጻሊ እውን ድጋፍኩም ከይፍለየና ምሕጽንታና እዩ። እሞ ኣብ ዝሓለፈ መበል 12 ተኸታታሊት ዛንታና፣ ተስፋይ ንሜሮን ክገይሽ እየ ከም ዝበሎን ሜሮን ከም ዘይተቐበሎ፣ እንተኾነ ሓንቲ ለይቲ እየ ሓዲረ ክመጽእ፣ ንኣስመሮምን ሲራክን ድማ ናብ ስራሕ ክመልሶም እየ ኢሉ መብጽዓ ኣትዩሉ ከም ዝገሸ፣ ራህዋን ሲልቫናን ድማ ብዛዕባ ናሆም ከም ዝተዘራረባ፣ ታደሴን ሜሮንን ድማ ኮፍ ኢሎም እናዕለሉ እንከለዉ ብዛዕባ ተስፋይ ከም ዝተዛረቡ፣ ተስፋይ ንሓደ ለይቲ ኢሉ ዝኸደ ከይተመልሰ ሳልስቲ ከም ዝገበረ፣ እዚ ድማ ንሜሮን ከም ዘበሳጨዎ፣ ኣቶ መስፍንን ኣቶ በርሀን ድማ ብዛዕባ እታ ትካል ከም ዝተዘራረቡ ኢና ተኸታቲልና ነይርና። መበል 13 ክፋል ዛንታና ትስዕብ። ሰናይ ምክትታል። ሄዋን ደጋጊማ እኳ እንተደወለት፣ ሜሮን ክቕበል ኣይከኣለን። ተስፋኣ ኣብ ምጽንቃቑ ግን፣ ሜሮን ባዕሉ ስለ ዝደወለላ፣ መጠወቒ መልጎም ጸቒጣ፣ "ሄሎ ሜሮን፣ ከመይ ውዒልካ፧" በለት ህድእ ኢላ። ሜሮን፣ "ጽቡቕ፣ ይቕሬታ ኣብ ስራሕ ስለ ዘለኹ መን ክብል፧" "ሄዋን እበሃል፣ ክኢላ ናይ እንዳ ፎርኖ እየ። ሰራሕተኛ ትደሊ ከም ዘለኻ ስለ ዝሓበሩኒ እየ ናባኻ ደዊለ።" "ኦኬ፣ ግን ጓል ስለ ዝኾንኪ እዚ ስራሕ ክብድ ዝበለ እዩ።" "እወ፣ ጽቡቕ ኣለኻ፣ እንተኾነ ኣብ ስራሕ ናይ ወዲ ናይ ጓል ዝበሃል የለን።" "ንሱስ ሓቅኺ፣ እዚ ስራሕ ጓል ትሰርሖ ኮይና ስለ ዘይስምዓኒ እየ።" በለ። "ኣነ ይሰርሕ ጥራይ ዘይኮንኩ ኣብዚ ስራሕ ጽቡቕ ምልከት ዘለኒ እዩ።" "እንታይ ኢኺ ትኽእሊ፧" "ንኣብነት ኣብ ሓደ ኩንታል ፊኖ ክንደይ ሊትሮ ማይ፣ ጨው፣ ለቢቶ ብዝግባእ ይፈልጦ። ምልዋስን ኣብ ፎርኖ ባኒ ምእታውን ምውጻእን እውን ኣየጸግመንን እዩ።" "ናይ ብሓቂ ዲኺ ትዛረቢ ዘለኺ፧" "ምስራሕን ምቅማምን ባኒ ካብቲ ኣጸቢቐ ዝመልኮ ሞያ ስለ ዝኾነ ብስርሐይ ኣይጠራጠርን እየ። ኣብዚ ስራሕ ናይ 2 ዓመት ተመክሮ ኣለኒ። ኣብ ሓንቲ እንዳ ፎርኖ እውን ከም ማናጀር ኮይነ ሰሪሐ እየ።" "ጽቡቕ። እሞ ስራሕ ክትመጽእ ትኽእሊ፧" "ሕራይ፣ ኣድራሻ ናይ ስራሕ ለኣኸለይ።" ታደሰ ሞባይሉ ብምልዓል ናብ ሜሮን ዓርኩ ደወለ። ሜሮን ሞባይሉ ድምጺ ምስ ኣስመዐት፣ ስም ደዋሊ ከይረኣየ፣ "ኣታ እዛ ቴሌፎን ክዓጽዋ ዶ፧ ሰላም እምበር ስኢነ።" በለ ብምንጽርጻር። ስም ደዋሊ ምስ ረኣየ ግን ፍኹስ ኢልዎ፣ "ሄሎ ዓርኩ፣ ከመይ ውዒልካ፧" "ኩሉ ሰላም እዩ። ስራሕ እንታይ ጌርካ፧ ሓደሽቲ ሰራሕተኛታት ቆጺርካ ዶ፧" "ኣንታ እቶም ክልተ ቅድም ዝነበሩ ተመሊሶም ኣለዉ እንድዮም፣ እንተኾነ ኣማራጺ ስኢነ እምበር ንፉዓት ኣይኮኑን።" "ሕጂ እቲ ንትን ገዲፍካ ተስፋይ ክሳብ ዝመጸካ ዓቕሊ ጌርካ ነቲ ስራሕ ከም ዝሕዝዎ ግበር።" "ኣይፈለጥካዮምን፣ ሰብ ኣይኮኑን እዚኦም። ደሞዞም ጥራይ እዮም ዝጽብጽቡ። ኣብ ስራሕን ናይ ስራሕ ንብረትን ሓልዮት የብሎምን።" "ብዛዕባ ባህሪኦም ሕጂ ንዓኻ ኣየገድሰካን እዩ። ኣብቲ ናይ ስራሕን ንብረትን ከኣ ህድእ ኢልካ ረድኣዮም።" "ኣንታ እንታይ ፈሊጠልካኒ ኢኻ፧ እዛ ስራሕ ከቢዳትኒ ኣላ። ናይ ሲልቫና ከ እንታይ ጌርካ፧" "እዋ፣ ንዓባ ሰብ ኩን። ሕጂ ብዛዕባ ሲልቫና ትሓስበሉ ግዜ ኣይኮነን። ንዓኻን ንስድራ ቤትካን ዝጥውር ትካል ከይፈርሰካ ጸግን። ብሓደ እግርኻ ክትረግጽ ኣይትፈትን። ትብዒልካ ነዛ ስራሕ ውጻያ። ጉዳይ ሲልቫና ናብ ዝኸደካ የብሉን።" "ሃደሽደሽ ይበል። መዕረፍኩ እኳ።" "ብስምዒት ምዝራብ ገዲፍካ ጽቡቕ ክትሓስብ ፈትን ሜሮን። ካብ ሽግርካ ስለ ዝሃደምካ ሽግር ዝገድፈካ ከይመስለካ። እኳ ደኣ ሽዑ ኢኻ ክትሕይል ዝግብኣካ። ንሽግራትካን ድኽመትካን ብዝግባእ ኣለሊኻ ድማ መፍትሒ ተናዲ።" "በጃኻ ኢለካ፣ ናተይ ሽግር ዝፍታሕ ኣይኮነን።" "ዋእ፣ ዘይፍታሕ ሽግር ስለ ዘየለ ሜሮን ኣእምሮኻ ኣይትዕጸዎ። እቲ ቀንዲ ጸገም ካብዛ ትካል ሓንሳብ ክትሃድም ስለ ዝፈተንካ ኢኻ ንገዛእ ርእስኻ ወጢርካ ሒዝካያ ዘለኻ። እቲ ሽግር ኣብ ኣተሓሳስባኻ እዩ ዘሎ እምበር፣ ዝዓርከይ ዝረአ ሽግር የብልካን።" "ኣታ ብኣፍካ ደኣ ኩሉ ጥዑም እንድዩ። ኣብ ተግባር እዩ ምዃን ኣቢድና ዘሎ እምበር።" "ሜሮን ዓርከይ፣ እንታይ ኮንካ ኢኻ ከም ሽንቲ ገመል ንድሕሪት ትምለስ ዘለኻ፧" "ረኺበዮ ዘለኹ ሽግር እኮ ካልእ ሰብ ኣይረኸቦን ኣታ ታደሰ።" "ከምዚ ንስኻ ካብ ጸጋ ዘለዎ ስድራ ቤት ዝተወለድካዮ ኸኣ ማንም ሰብ ዝረኽቦ ኣይኮነን።" "ንዓይ ዘዋርድ መልስስ ኣይትስእን ኢኻ እኮ።" "ሓቂ እየ ተዛሪበካ። ጸጋኻ ፈሊጥካ ንህይወት በቲ ቅኑዕ መንገዲ ክትጓዓዛ እንተ ትፍትን፣ ሓጎስ ናይዛ ምድሪ ካብቶም ዘካፍሉ ሰባት ምኾንካ ኔርካ።" "ስለዚ ናባይ ኢኻ ትድርብዮ ዘለኻ እቲ ጌጋ ምሽ፧ ተረዲእና ኣሎ ትዛረቦ ዘለኻ ዝዓርከይ።" "ሓቂ እዩ ዘረባይ። ቁስልኻ ክጎድኣካ ኢለ ኣይኮንኩን። እቲ ሽግር ባዕልኻ ትፈጥሮ ከም ዘለኻን እቲ መፍትሒኡ ኸኣ ኣብ ኢድካ ከም ዘሎን ከረድኣካ ስለ ዝደለኹ እየ።" "ኣላ ንስኻ ኣብ እንዳ ወርቂ ኮፍ ኢልካ እንዳወዓልካስ መበገሲ ሽግረይ ካበይ ይነቅል ኣይፈለጥካዮን። ሓደ መዓልቲ ኣብዛ እንዳ ፎርኖ እንተትውዕል ምፍጣርካ ምጸላእካ ኔርካ።" "ዋ ስራሕ እንድዩ። እንታይ ኮይነ ምፍጣረይ ክጸልእ፧" "ካልእ ይትረፍ ዓርክኻ ጠንጢናትካ ምኸደት ኔራ።" "መሰረቱ እቲ ቀንዲ ሽግርካ ኣብ ኣተሓሳስባኻ እዩ ዘሎ ሜሮን። እንዳ ፎርኖ ስለ ዝሰራሕኩ ሲልቫና ካባይ ትሃድም ዘላ ዝብል ጌጋ ቅማር ሓሳብ ስለ ዝተኸተልካ ኢኻ ኣብ ደረጃ ጭንቀትን ብስጭትን ወሪድካ ዘለኻ እምበር፣ ከምቲ ወለድኻ ዘጽንሑልካ ጸጋ ደኣ ጭንቀት ኣብ ጥቓኻ ክትቀርብ ዘይግባእ። ንዓ በጃኻ ካብዛ ርእሰይ ውረድ። ንጌጋኻ ዘይምቕባልካን ካብ ጌጋኻ ንምውጻእ ዘይምፍታንካን እዩ እዚ ኩሉ ጸቕጢ መጺእካ ዘሎ። ስለዚ ጌጋኻ እናፈለጥካ ኣብቲ ጌጋ ክትነብር ምሕሳብካ ኸኣ እዩ እቲ ንዓይ ዘሕርቐኒ ዘሎ። ዋታ ታደሰ፣ ዋታ ታደሰ፣ እንዳፈለጥካ ኣይተዋርደኒ። ክትፈልጥ ኣነ ጌጋ ዝበሃል የብለይንካ። ብዘክዛ እንዳ ፎርኖ እየ ውርደት ዝቕበል ዘለኹ። ብዝኾነ ሜሮን ዓርከይ፣ ናይ ምሸት ንራኸብ ኣብ ቦታና፣ ጽቡቕ ጌርና ከነዕልል። ክልቲኤን መሓዙት እየን ዘዕልላ ዘለዋ። ሲልቫና፣ እንታይ ከም ዝገብር እዩ ሓርቢትኒ ዘሎ መሓዛይ። ራህዋ፣ ዋ፣ ናሆም ናባኺ ልቡ ወዲቑ እንከሎ ከረው ኣቢልካ ሓዝዮ። ደሓር ከኣ ኣነ ዝደለየቶ ትካል ቅድሚ ምምርዓውና ብስማ ክኸፍተላ እየ ዝብል ዘሎ። ጽቡቕ መኣዲ እዩ ተቐሪብልኪ ዘሎ። እዊ ኣቤት ትራእየኒ እንድዩ። ኣብዛ ኣስመራ ራቫ ፎር ጌርኪ ሸነነነነን ክትብሊ። እዊ! ኣቲ ኩሎም ሓደ እዮም እዚኦም። ኣፎም እምበር ተግባሮም ክቕድም ኣይረኣናን። ዋ፣ ሲልቫና፣ እሞ ካብ ንሜሮን ከዳሚቱ ትኾኒ ምስ ናሆም ወናኒ ትካል ይሕሸኒ በሃሊት እየ ኣነ። ደሓር ከኣ ወላ ሜሮን ቀኒኡ ክጎየልኪ እንተደሊኺ እኮ ምስ ናሆም ሕግብግብ ክትብሊ ክርእየኪ ኣለዎ። ብምባል ኣብ ፍረ ይብጻሕ ኣይብጻሕ ብዘየገድስ ነታ ናይ ናሆም መዓስ ድያ ክትድውለለይ ትብል ዘረባ ንምድምሳስ ዝገበረት ጌራ ከተራኽቦም ሃቀነት። ንሱስ ጽቡቕ ኣለኺ፣ እንተኾነ ግን ብምባል ዘረባ ኣቋሪጻ ዝም በለት ሲልቫና። እንተኾነ ይትበሊ፣ ከም ባህግና ንኾነሉ ዕድመ ኢና በጺሕና። ደሓር ከኣ ካብዚ ምስ ማማኺ ወጋሕ ጽባሕ ትቋየቕዮ ዘለኺ እልይ ኢልኪ ናትኪ ህይወት ትመርሒ። እውይ እንድዒ በጃኺ ትራህዋ ናጽነት እኮ ስኢነ እምበር እዚ ዝበልክዮ ክሓይሽ እዩ። ካብ ቦርሳ ተኾልኪልካ ፍረ ዘይብሉ ኮለልሲ በቲ ሓደ ወገን ከኣ ሜሮን እውን ቀኒኡ ገለ እንተገበረ። እውይ መሓዛይ መዓረይ፣ መሪጽኪ እምበር ሰሚልኪ ኣይኮንክን ክትምርዓዊ ዘለኪ። ስለዚ ዝመረጽክዮ ልብኺ ዘረስርስ ካብ ዘይኮነ ልብኺ ብፍቕሪ ዘማሙቕ ክትደሊ ግድን እዩ። ንድሌታትኪ ከኣ ናሆም ጥራይ እዩ ከማልኣልኪ ዝኽእል። ሜሮን መመላእታ ጌርኪ ሕሰብዮ። እንተ ዝደልየኪ እኮ ካብ ኢዱ እናነፈርኪ ስቕ ኢሉ እዩ ርኢኪ። ሜሮን ደኣ ተውሳኺቱ ህይወት እኮ ክመርሕ ዘይከኣለ። ክምስ ድሕሪ ምባል፣ ኦ፣ ዝሓሰብክዎ ክሰልጥ እዩ ማለት እዩ በለት ብውሽጣ ራህዋ። ንዓና ንደቂ ኣንስትዮ ዝሃስየና ዘሎ እኮ ዝቐረበና ወዲ ከም ዘይኮነና እናፈለጥና እንከለና ምስኡ ስቕ ኢልና እዩ ግዜ ንበልዕ። ደሓር ናብ ዘይተደልየ ንወድቕ። ከምዚ ኣነ ዘለኽዎ። ዋ፣ ኣቲ መሓዛይ፣ ንስኺ ደኣ ዘይተሃሰኺ እኳ ደኣ ተበሊጽክሉ ኢኺ። ቁሩብ ከም ዊንታኺ ስለ ዘይኮነ እያ ታ ክሳራ እምበር። እወ ራህዋ ሓፍተይ፣ ኣነ ምስ ሜሮን ክነብር ዓቢ ሕልሚ ገይረ ነይረ። እንተኾነ ኣዴኻ ከም ዝለኣኸትካ ዘይኮነ ዕዳጋ ከም ዝጸንሓካ ድዩ ዝበሃል? ኣነ ኸኣ ግድን ንዓይ ዝኸውንን ንባህገይ ዝመልእን ሃሰው ክብል ተገዲደ ኣለኹ። እታ ሓቂ እዛ ዝበልክያ እያ ሲልቫና መሓዛይ። ሕጂ ግዜ ተቕተሊ፣ ልቢ ናሆም ሰማይ ኣብጽሕያ፣ በዚ ምቁር ቃላትኪ ጌርኪ ሓራይ መሓዛይ። ከምኡ ይሓይሽልኪ ክትብልን ብሓባር ብሰሓቕ ክርትም ክብላን ሓደ ኾነ። ሜሮን ኣብ ቤት ጽሕፈት ናይቲ እንዳ ፎርኖ ኮይኑ እንዳሰርሐ ማዕጾ ስለ ዝተኳሕኩሐ፣ "እቶ" በለ። ሄዋን፣ "ከመይ ውዒልካ?" ብምባል ኢዳ ንሰላምታ ዘርግሐት። ሰላምታ ድሕሪ ምልውዋጥ፣ "በዚ ኮፍ በሊ" ብምባል ኣስዕብ ኣቢሉ፣ "እንታይ ክንሕግዝ?" በላ ምቕልል ኢሉ። "ደዊለልካ ጸኒሐ ነይረ ሄዋን እየ፣ ከምቲ ኣቐዲመ ዝሓበርኩኻ ስራሕ እየ ደልየ መጺኤካ።" "ናይ ሰራሕተኛታት ሃጓፍ ኣለና፣ ጽቡቕ ኣለኺ። እንተኾነ እዚ ስራሕ ናይ ጉልበት ስራሕ ዝበዝሖ ስለ ዝኾነ ስክፍታ ኣለኒ።" "ነው፣ ኣይትሰከፍ። እዚ ስራሕ ኣዝየ ዝፈትዎ ሞያ እዩ። ደሓር ከኣ ጽቡቕ ናይ ስራሕ ልምዲ ስለ ዘለኒ ብጽፈት ስርሐይ ክትሕጎስ ኢኻ" ብምባል ክምስ በለት። "ሕራይ፣ ሰዓታት ስራሕና ነዚ ይመስል" ብምባል ወረቐት ኣቐበላ። "በዚ ሰዓታት ይሰማማዕ እንተልኪ፣ መጀመሪ ደሞዝ ኣብ ታሕቲ ኣለኪ ርኣዮ። ስራሕ ክትጅምሪ ትኽእሊ ኢኺ። ካልእ ደሞዝ ሰራሕተኛታት ምስ ግዜ ከም መንፍዓቶም እናዓበየ ከም ዝመጽእ ፈሊጥኪ ከኣ ህርኩቲ ሰራሕተኛ ኩኒ። ግድን፣ ከምዚ ኣቐዲመ ዝበልኩኻ ዝፈትዎ ሞያ ስለ ዝኾነ፣ ከም ናይ ፒካሶ ቅብኣ ይቐብእ ከም ዘለኹ ሓሲበ ብጥንቅቕን ብባህታን እየ ክሰርሕ። ኣማን ብኣማን ድማ ብስርሐይ ክትዓግብ ኢኻ። ብፍቕሪ እየ ከኣ ክሰርሕ። ኣብ ገዛእ ርእስኺ ዘለኪ ርእሰ ተኣማንነት ኣዝዩ እዩ ዝምስጠካ። ልዕሊ ኩሉ ባህ ዝበለኒ፣ ብዘይ ቀልዓለም ክነግረኪ ከኣ፣ ብፍቕሪ ክትሰርሒ ድልውቲ ምህላውኪ እዩ። ንተስፋይ እያ ኣዘኻኺርክኒ። እንታይ እሞ ክዓብስ እዩ። እዚ ኩሉ መንፍዓቱ እንደሞ ብጥልመት ዛዚምዎ" ብምባል ርእሱ ነነ። "ኣብዚ ድዩ ምሳኻ ዝሰርሕ ነይሩ ኮይኑ?" "እወ፣ ሰራሕተኛ ጥራይ ዘይኮነ፣ ዋንነት ተሰሚዕዎ ብሓላፍነት ዝሰርሕ ሰራሕተኛ እዩ ነይሩ። ህይወት ከምኡ እያ። እቲ ሓደ ማዕጾ ክዕጸወና እንከሎ፣ እቲ ሓደ ማዕጾ ከም ዝረሓወልና ኣስተውዕል። ስለዚ ኣነ ካብዚ ስሙ ትጽውዖ ዘለኻ ሰራሕተኛ ንላዕሊ ክኾነልካ እየ።" "ኦ፣ ኣንቲ እዚ መልሓስኪ ክንደይ ይጥዕም እዩ። በሊ፣ ጽቡቕ ምጅማር ስራሕ።" ዝኸበርኩም ተኸታተልቲ መደባትና፣ መበል 13 ክፋል ዛንታና ኣብዚ ዛዚምናሉ ዘለና፣ ምርኻብና መበል 14 ክፋል እዩ ክኸውን። ክሳብ ሽዑ ስለ ምክትታልኩም ነመስግን። ሰላም።